Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Региона Росреестр РИА Калмыкияла хамцу үүлдврин бооца тогтав. Эн җил Росреестр 15 җил болсн өөнән темдглҗәнә. Өөн темдгллһнә байрин йовудт олн тематическ керг-үүлдврмүд давулгдх гиҗ зуралгдҗана. Энүнә негнь РИА Калмыкияла зәңгллһнә туст хамцу керг күцәх бооца болҗана. Бооцаһар таңһчин әмтн цаглань Росреестрин үүлдврин туск зәңг авхмн, өлг-эдин закана туст болҗах бачм хүврлтсин тускар медхмн, гер-бүүрин халхар әмтнд юридическ медрл тусхагдхмн. Басңга Баатрин нертә Келн улсин театрт Нарт-делкән театрин өдр темдглгдв. Тогтсн авъясар театрт көдлдг артистнр болн нааран дуран өгч ирдг хәләһәчнр җил болһн моһа сарин 27-ла капустникд хурна. Тәәз деер таңһчин орс драмин болн шог наадна театрин, Хальмг государственн наадһан театрин болн Үндсни драматическ театрин артистнр цуглрв. Дәкәд болхла эн өдр сән көдләчнриг ханлтын болн күндллһнә һашгудар темдглв. Хальмг Таңһчин улсин артист күндтә нер Павел Чолбанов зүүв. Таңһчин ачта артист нер Василий Муджиков авв. Валентин Ростенко болхла Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч күндтә нертә болв. Мөрн сарин чилгчәр таңһчд региона театральн «Элст» нерәдлһтә фестиваль давхмн. Келн улсин театрин генеральн директор Галина Шураеван келсәр, иим фестивальмуд Әрәсән регион болһнд болна. Эн түршлт фестивальд номинац угаһар давулгдхмн. Болв хальмг артистнрин билгиг театрин шалһачнр үнлхмн. Приютна района Песчаный поселкд 3Д саадгар «Цаһан гөрәсн» таңһчин марһан давв. Орлцачнр йилһсн цагин эргцд орман сольҗ йовад, 25 бә тусх зөвтә бәәсмн. Эн дөрлдәнә зокалар нег бәәд хойр дәкҗ хаҗ болх зөвтә өггдв. Сүл цагт саадгас хадг болн нань чигн келн улсин спортын янзмудт таңһчин һардвр болн олн әмтн ик оньг тусхаҗана. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.